Two, one, close the door, ya. Waduh. Waduh. Aduh, Anda mau, waduh, dihajar. Anda mau dihajar dengan otot-ototnya Om Deddy. Buka baju, buka baju kalau Baju. Five, four. Jangan, kasih dia, bukan, nggak ada otot. Bukan baju Under Armour dang. Jangan, kasiang. Aduh. Cuma baju underwear. Waduh. Baju baju kasih yang merek Nevada. Eh, iyo, iya, iya. Nevada kuat, Matahari itu. Ya, Bray. Iya, iya. Kita musuh kasihan. Kuat itu. Ngana Nevada, Bray. Kita Super T. Apa dah? Lebih hina. Tabea. Tabea, kembali lagi, eh, kembali lagi dengan torang dua, The Bucin. Ya, ngana jo, Bray, jangan kita. Kali ini. Ya. Ngana jo. Bukan torang tiga, bukan torang dua. Mar ini torang tiga karena bukan cuma sama-sama torang dua. Bucin. Iyo, ini dang. Oh, so torang tiga. Yang torang pe tamu ini le bucin. Bucin. Ah. Jadi sebelum torang masuk, waduh, dalam pembahasan inti, Waduh, waduh. torang mau perkenalkan dulu torang pe narasumber, salah satu YouTuber juga. Ya. Wah, YouTuber dan yang YouTuber mungkin yang biasa vlogger, fokus di Iya. gaming. Di gaming. Sekarang Sekarang Oke, mungkin, sekarang mungkin kerja. Langsung jo kang, Oh, sekarang kerja. langsung jo kang, torang, aduh, kase waktu dan tempat untuk memperkenalkan diri, deng kase penjelasan deng definisi mengenai bucin. Ya, jangan, waduh, kasiang. Panjang-panjang, Bray, jangan panjang. Oke, Bos. Oke. Baik. Dipersilakan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Waalaikumsalam. Damai di hati. Nama saya. Damai di hati. Damai di hati. Nama saya Muhammad Rianto Talamati. Apa e, YouTuber, bilang YouTuber, so jarang ba-upload. Mar iyo, bilang YouTuber jo. Iya, iya. Gary pe tamang, Gary pe tamang. Gary pe tamang. Kayak gitu. Iya, iya, Gary pe tamang. Iya. Jadi mo kase maso di apa, di judul dang, di pe bawah dang, biasa kan bukan apa, YouTuber tuh, ini Gary pe tamang. Gary pe tamang. Ada depe. Ada Boleh, depe boleh, belakang boleh. Dang, begitu. Iya, iya. Gary pe tamang. Jangan. Gary, Bray, pe tamang. Dia tetap punya basic seorang vlogger, sama-sama torang punya dua Jelas lah. aliran yang sama. Oh, iya. Jelas. Vlogger gitu loh. Jelas. Jelas lah. Nah, Abang Rian ini torang senior, torang pe senior dang. Ya iyalah, Bray. Aduh. Dia S2. Jauh. Torang Aduh. ST manis, Bray. Jadi depe karir, depe Belum karir torang kenal akademik, ini video. Depe karir Cuma beda, akademik bagus, sadiki. Cuma beda sadiki. Cuma beda. Betul. Belajar merendah untuk menerbang tinggi ya. Bagus. Bagus. Iya. Waduh. Bagus. Merendah untuk meroket. Wuh. Iya. Iya, iya, iya. Daripada ngana, Bray, merendah untuk menjatuhkan orang lain. Yo. Waduh. Bray pengantar. Kita, Bray. Kita bukan masalah depe, kita kok bukan masalah depe durasi, mar depe editor kok kasiang. Siapa sih yang mau bagi edit? Kuda. Biasa, iya, tahu le. Biasa. Oh. Ada. Ah, ngoni kan pasti sewa toh, si MGC kan begitu besar. Jelas, ini lah. Sewa, masa editor. Masa torang swadaya, so 4 tahun, so 4 tahun, nda mungkin torang swadaya. Tahun, masih swadaya. Itu dia itu. Tahun. Hello. Pasti so sewa. Swadaya. So sewa lah, editor tuh. Sewa. Dibayar. Jelas lah. Dibayar. Biar cuma makang, biar cuma kasih bayar nasi bungkus. Makasih. Makasih. Bayar makasih. Bayar makasih. Betul. Betul, betul. Bayar makasih, nasi bungkus tuh. Tuhan memberkati, berkat Tuhan selalu memberkati. Ada. Kan begitu deh orang tuh. Videografer kan? Gratis ya. Videografer atau desain kan ja dapa bayar deng makasih. Iyo, selalu di Manado itu tidak pernah dihargai. Ya. Jadi torang langsung maso juga pa depe pembahasan. Mar sebelumnya, Rian, kalau sementara pandemi begini, ada tarawih? Kalau pa torang di sini nda ada, nda ada tarawih. Dianjurkan nda ada, deng. Memang kalau pa torang, pa kita pe kampung sini ya nda ada. Tapi di beberapa daerah laeng masih ada sih. Alhamdulillah, warga-warga baku mangarti. Mar sebenarnya sebelum bulan puasa ini dang, banyak yang masih berdebat soal itu. Maksudnya tetap tarawih apa sama jo deng yang di televisi-televisi di Jawa sana. Mar pas pe, soalnya begini, pe depe besok tanggal 1 Ramadan di Kotamobagu itu langsung lima yang positif. Jadi mungkin karena itu stu kong orang, iyo, sebelum itu kan belum ada yang positif. Jadi orang-orang masih, ah, boleh kwa, boleh kwa mo batarawih apa samua. Pe depe besok dang, hari Kamis tu, Jumat kan tanggal 1. Pe hari Kamis itu kaluar dari Dinas Kesehatan, dari rumah sakit le, bilang lima yang positif. Sudah no, langsung tiba-tiba nurut-nurut no orang-orang. Oh, tu apa kang? Cerita. Apa, Pemkot Kota kan da press conference kan dorang? Iya, da live Ah, iya. di IG dan Kita sempat lihat itu. Dorang itu, akhirnya masuk di Kotamobagu ya. Iya. Ternyata Covid ini sang traveler ya. Iyo no, samua dia bage. Kaki gatal. Nda pilih-pilih no. Iyo no. Sama no deng torang, Ger, pang bajalang. Iya sih, iya. Iyo no. Betul, betul, betul. Torang pe basic dari babajalang, makanya itu no yang terjadi. Cuma kok depe bitis belum pai-pai kan tu corona itu. Nah, itu lagi. Ta da pikir-pikir no. Sois. Oke, lanjut, Bray. Ada yang mau ditanyakan, Bray, sama bapak vlogger kita ini? Iya. Oh, iya. So mo live jo kita ini. Makasih. Oh, jangan kwa maraju, jangan maraju kwa. So mo se kanal cewek ni. Ih, jangan, jangan. Oh, jangan. Pak, dia Oh, so ada. Dia so ada. Makanya kan, makanya dia bucin. So kaweng? Belum, belum. Oh, belum kaweng. Belum ada yang Masih boleh, masih boleh. Sebelum torang pe pimpinan tertinggi itu kaweng, torang belum boleh kaweng. Padahal ini kesempatan lo for mo kaweng. Ngoni mo kaweng sekarang biar nya ba acara basar, tetangga-tetangga nyanda mo basuara lebe. Ih, kalau biasa-biasa, ngoni ba acara kong cuma kacili, ngoni ba acara cuma kacili, oh ila, dia sana orang da kaweng kong nyanda mo ba acara-acara basar. Mar kalau sekarang, ngoni ba acara, nya bikin acara, samua maklum. Oh iyo, ada corona. Oh, iya, ada corona. Jadi, kesempatan for mo kaweng. Kita nyanda tapikir sampai situ. Masuk, masuk. Kita nyanda pikir sampai situ. Cuma depe cara, depe cara katu sekarang itu se bikin tasala ma itu apa itu aja. Siap. Boleh juga. Ya, kita boleh, hamil. Oh, cepat jo kaweng. Ih, kalau orang mau bilang, Hemat, hemat. Ada corona, hemat. Iya, hemat. Ah, kapan lagi? Hemat dari sisi keuangan, hemat dari sisi aib, ya kan? Aib keluarga jadi hilang, ya kan? Oke. Lanjut. Bacerita kaweng, terkait dengan, tapi pertanyaan, bacerita kaweng, tapi pertanyaan, kita di tampa kerja 50-50 lah. Tapi tampa kerja kalau ada yang puasa, ada yang non. Nah, terkait tentang kaweng, kalau kita makang di muka pa dorang, bagimana menurut Nyanda ada korelasi kaweng deng makang. Coba. Nyanda. Apa dari kaweng kiapa kong makang? Kiapa dari kaweng kong makang? Dari kaweng kong makang dah. Ngana bae-bae ngana di Makassar, jang ta pukul ngana. Emosi saya. Jadi, jadi memang sudah ada kata da dengar-dengar, oh kaweng, kaweng, kaweng. Makan, Bos. Lagi makang. Aduh. Oke. Lanjut, lanjut, lanjut. Ini depe pertanyaan pertama. Depe pertanyaan pertama, kita ja makang di muka pa dorang dang. Sebenarnya bagimana sih menurut dari Abang Rian sendiri dang, kalau misalkan dari torang dang makang di muka pa ngoni, apakah torang berdosa atau torang seperti iblis? Iya, di mata, apa, di mata. Anda jangan berbicara seperti itu, Anda. Anda minoritas di sana, Anda minoritas, kami sini mayoritas. Tidak. Nah, Anda, oh, oke, oke. Anda makan di sana itu, mereka langsung bilang. Nah, ya, nah. Begini, begini. Tuh. Mesti luruskan. Oh, lurus. Ini kok kalau menurut kita tiap orang beda-beda sih. Kemarin kalau kita dang, kalau ada orang makang di muka pa kita sih, kita nyanda masalah sih soal itu. Soalnya itu sebenarnya menambah for kita pe ibadah sih. Oh, kan no. Itu juga orang yang makan di muka pa kita kan itu cobaan tuh bagi kita. Ya, enggak. Yes, aman, aman. Aman, aman. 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 Masih aman. Pembicaraan masih aman. Masih aman. Belum ada. Masih aman. Jangan, belum ada. Kiapa ngoni ja stir-stir ke arah situ. Iya. Deng menurut kita kalau dari kita dang, maksudnya tape iman atau tape sementara ibadah puasa itu nyanda semudah itu dang for mo batal. Jadi ndak mungkin kita misalnya lia ngoni dua ada makang, ndak mungkin saat itu juga kita lapar begitu. Oh, maksudnya biar, niat yang biar niat betul-betul. Oh. Biar tetap ndak mau jadi. Itu baru dajal. Itu baru dajal. Dajal kalau torang betul-betul niat, ah. Insya Allah bisa. Biar mo bikin apa jadi begitu. Oh, biar kehendak boleh tahan sampai jam. Oh, bener, bener. Hebat, hebat. Bye-bye. Oke. Tapi memang ada no yang begitu. Oh, ada yang iyo, begitu. Deng sebenarnya kita ada sudut pandang lain, dang. Dari Abang Rian kan begitu tuh. Sebenarnya kita mau tanya itu, dang. Ada tape tamang lei dia bilang begini. Torang sebenarnya malah menghargai pa ngoni yang non, dang, karena ngoni lapar, ngoni mesti makang. Masa torang memaksakan torang pe kelemahan, dang, sementara puasa kong larang pa ngoni atau bajat pa ngoni, ngoni makang kong torang kase salah. Sebenarnya itu kan ngoni pe kebutuhan nih, ngoni mo makang karena ngoni lapar. Begitu. Bagaimana tuh, Bang Rian? Ya, betul, betul, betul. Maksudnya nyanda salah lagi no begitu. Maksudnya salah-salah katu, cuma torang yang puasa no, kan torang ndak bisa mo memaksakan itu soal itu pa orang lain maksudnya. Pa yang lain-lain dang, begitu. Iya. Karena katu apa ya? Ini kan kasus babagini bukan agak-agak berbahaya. bukan para satu dua kali, ya kan? Maksudnya ini kasus begini kan so beberapa kali terjadi. Contohnya sidak-sidak ke rumah makan, yang di mana tuh rumah makan itu penganut agama yang sama dan dengan orang-orang yang melarang itu, di sisi lain dia butuh. Itu yang jadi problemnya sih lebih tepatnya. Tapi itu no, maksudnya kalau menurut kita, dari kita kok, yang tindakan-tindakan begitu sebenarnya nyanda menggambarkan torang itu secara utuh, maksudnya tuh agama itu secara utuh. Karena ada yang begitu, tapi ada juga yang bagus-bagus. Contoh-contoh yang bagus banyak juga. Mungkin bukan kita, mungkin masih banyak yang lebih bagus dari kita begitu. Karena kita sempat menemui beberapa media atau mungkin di televisi, bahkan juga di media cetak, ada beberapa, ya, bahkan langsung kita turun langsung waktu itu di mall atau di restoran-restoran, dorang ja kase tutup tirai for dorang pe tampa makang. Deng ada lei memang yang dapa tutup paksa, dan sama deng berita-berita yang nanti Gary mo edit. Depe pandangan Depe apa? Depe pandangan dari seorang Abang Rian yang menjalani ibadah puasa itu seperti apa melihat fenomena kalau kita kan seperti itu. Ribet amat lu, Bang. Kalau kita kan kita berpuasa. Maksudnya kalau dari kita, kita nyanda mo minta orang tuh mesti, "Oh, ngoni mesti mo tutu tuh apa, rumah makang atau apa." Nyanda perlu. Tapi kalau ngoni mo tutu pun, oke no, oke, bagus. Mar kalau nyanda, nyanda apa-apa begitu dang. Nyanda apa-apa, deng nyanda mengurangi pa kita, nyanda bikin tersinggung pa kita, maksudnya kita nyanda makang, apa, kita sementara nyanda makang kong da lia orang-orang makang begitu dang. Sebenarnya nyanda apa-apa kalau dari kita. Iya, rupa ada di beberapa daerah. Kita baru-baru kita ada dengar dari Habib Jafar, pa Deddy Corbuzier. Waduh, mantap, mantap. Deddy Corbuzier pe podcast, dia bilang begini. Habib Jafar. Habib Jafar ya. Oh, yang sering di MLI, kang, yang sering di MLI. Iya, iya. Iyo, yang sering di MLI. Armor level 3. Oh, Mar, ya, itu kita Dan dia bilang armor level 3. Oh iya. Kita mau angka pa Habib ini supaya mentamengkan torang pe pembicaraan malam ini. Jadi Waduh. Armor level 3. podcast tadi baru-baru kita ada lihat yang Om Deddy, dia bilang begini, sebenarnya itu tuh tampa makang nyanda usah dang mau tutup. Dari sebenarnya kalau mau bilang dalam persen ya, dalam jumlah persen, kalau tuh Habib Jafar da bilang, lebih banyak sebenarnya yang nyanda puasa itu orang Muslim, karena orang non Muslim di Indonesia berapa persen so kwa? Toh, cuma sadiki dang dibandingkan dengan orang yang Muslim yang sementara hamil, sakit, anak kacili, dorang butuh makang. Butuh makang. Nah, itu no kita da dengar di baru-baru pa Om Deddy pe podcast deng Habib Jafar. Dia so pernah angka sih itu lalu deng dong Tretan Muslim tuh soal itu dia. Pembicaraan ini berat ya. Yo no, berat ini no. Makanya jawaban-jawabannya aman-aman dong. Makanya kan Jelas lah. makanya Tuhan so atur tuh. Kamari jo konten bermanfaat saja, nggak usah konten sensitif. Aduh. Mar kan iblis dengan ketenaran, dengan Waduh, uang, ini. Mari, sensitif lebih banyak view. Mari. Ya kan begitu. Aduh, ini, ini. Aduh, mo banyak ini yang bauni. Mo da undang pa kita seolah kita mewakili semua dang, padahal nyanda. Ya kan. Dan memang cocok pembicaraan ini dengan Abang Rian. Karena torang dua kan, torang dua ini kan di tempat atau torang menganut agama yang Iya. Tape om dan tante juga sama loh. Apa ini? Apa ini? Waduh, ya, waduh. Aduh. Oke, langsung Iya, iya. Torang langsung pembahasan terakhir jo, kasihan. Oh, supaya mana? Tidak terlalu Inta, inta, inta. Inta, inta. Pembahasan terlalu apa ya, kang? Soalnya abis ini Terlalu kan, tajam, terlalu. Abis ini kan Abang Rian mo nonton bokep to, jadi. Waduh. Netflix. Oh, bauni Netflix, bauni YouTube, Red bermain game. XNXX. Nah, muncul kita pe pertanyaan leh. Sekarang kalau misalkan torang dang bakumpul atau bacerita atau bacet jo deng tamang-tamang, kan torang kan biasa kalau laki-laki depe bahan bacerita apa so? Giba. Selain juga, Cewek, Giba jo, Bray. Giba depe inti. Giba, giba. Giba. Nah, itu sebenarnya bagaimana dang kalau dari pandangan dari Abang Rian, kalau selama puasa dang, itu sebenarnya bagaimana sih? Kalau dari kita sebenarnya tu torang ja bagiba apa samua itu mengurangi torang pe keafdolan pas puasa bagitu dang. Jadi torang puasa tapi rupa mo bilang ya percuma dang, maksudnya bagitu. Percuma. Maksudnya kalau puasa torang musti jadi yang lebe bagus dong dari sebelum-sebelumnya dan harus dipertahankan setelah selesai bulan Ramadan begitu dang. Apakah dipertahankan setelah puasa? Tidak, tidak akan, tidak mungkin. Pasti akan diulangi. Silakan dilihat di contoh-contohnya Ya. yang sudah ada. Oh, ini kan ada tamang-tamang leh toh yang Oh, ada. Pas bulan Ramadan. Ada. Pas bulan Ramadan bagaimana, kong selesai bulan Ramadan bagaimana kan. Ada. Bisa dinilai sendiri. Dapa lia. Dapa lia. Dapa lia depe perbedaan dang, pasti ada. Apalagi setelah baku-baku maaf toh, depe besok saya ulang-ulang depe kesalahan. Waduh. Minta maaf, mohon maaf lahir batin, depe besok Saya tidak. Angka teru orang, ya kan? Salah satu video yang kita kirim pagi hari ini, kita mau tanyakan dang, sebenarnya dalam menutup aurat, kita cuma mau paham dang, maksudnya apakah cuma menutup aurat? Karena dari video yang kita kirim pagi hari, bagaimana sih? Dari video yang kita kirim pagi hari itu, dia menutup mar ketat dang. Sebenarnya ini yang dari kita tahu ya, dari yang kita tahu. Dan kebetulan tapi pengetahuan mungkin tidak sehebat Habib Jafar. Waduh. Ya iya, harus dong. Waduh. Harus. Tapi ini Betul, betul. Nyanda, kalau menutup aurat itu memang musti full tertutup. Maksudnya kalau torang bapake dang, terutama yang cewek tuh, torang bapake mar masih ketat-ketat, itu kan masih dapa lia lia tu tong pe bentuk tubuh. Nah, dan itu. Itu no. kan, itu kan. bisa mengundang dang begitu. Nah, kalau sebenarnya kalau menutup diri itu yang betul-betul yang bagus itu memang pake yang bapanjang, yang bagamis, yang nyanda, bukan bagamis sih, pokoknya yang panjang, yang pokoknya torang pe badan nyanda tabentuk dang. Tapi katu dorang-dorang itu katu ada berproses mungkin untuk menjadi lebih baik lagi. Bisa. Amin, amin, amin. Mulai dari tidak berjilbab, berjilbab, lama-lama semua yang lebih panjang, insya Allah. Kong dapat No comment, no comment. Gawat nih video ini. Gawat nih video ini. Welcome to Manado Ghibah Club. Perasaan. Tenang, di YouTube tidak akan seperti ini. Speechless, speechless. Di YouTube tidak akan seperti ini. Aduh. Tenang, tenang. Habis orang Ini kan hanya hiburan belaka, toh. Jadi langsung jo torang pe ini, dari kita pe hati dang, dari pe hati, torang dua pe kesimpulan. Mau tanya dang pa Abang Rian, hal-hal apa sih yang dari, kan kita mau tanya dulu, dorang Abang Rian dang di sekeliling rumah ada yang non toh? Ada yang non, iya ada. Iya, ada toh. Tapi om, tapi tante juga. Tapi Ya, dalam bulan Ramadan ini, apa dang hal-hal toleransi yang dorang beking dang, yang Abang Rian rasakan dang? Karena yang kita tahu, Sulawesi Utara itu terkenal dengan toleransi. Kalau yang terjadi sih dan nyata itu, paling nyanda ada yang ja makang di muka-muka. Kalaupun dorang makang atau dong baroko, dong bilang, "Eh, sorry, sorry nih, ya." Dan sebenarnya apa yang tu dong ja beking-beking bagitu, kong dong ja ba, "Eh, sorry, sorry," itu so kena dang di hati, maksudnya, wih, pe bagus kang, bagitu dang. Bagitu-bagitu sih, banyak, paling banyak bagitu. Walaupun dorang makang, kalau dorang lia dang ada torang, walaupun sebenarnya kalau kita nyak masalah sih, maksudnya, tadapa riki orang makang, ya makang jo. Mar dorang sandiri dang yang ini, tanpa diminta. Depe inti tanpa diminta, begitu dang. Betul, betul, betul. Kita ndak perlu mo baminta, "Wih, pelek waktu ini," atau, "Ndak usah makang di muka pa kita." Kita ndak perlu bilang bagitu, tapi dilakukan sandiri. Dan itu kita nyanda minta, dan itu keikhlasan sandiri, dan itu mantap, mantap skali. Subhanallah. Kita suka batanya, dang. Oh iya. Cuma mo tanya, kasih bocoran, abis kita sapa? Ya, jadi sampai di sini kebersamaan kita. Oke, terima kasih ya Bang Rian. Terima kasih ya Bang Rian sudah ngobrol. Terima kasih. Dijawab dong. Pokoknya semoga puasanya berjalan dengan lancar dan, amin, sampai dengan full. Kasih bisa bocor ke. Mencapai kemenangan di bulan Ramadan. Inisial. Ya, amin, amin. Aduh, terima kasih, terima kasih banyak. Tetap semangat dalam menjalani ibadah puasa. Salam for keluarga semua. Salam for Pingkan. Waduh. Iya, iya, siapa itu? Iya. Siap. Oh, depe yang bucin akang. Oke. Oh, depe bucin akang. Ya, Kenapa bucin dong? Terima kasih sudah mendengarkan atau Oke, sama-sama, Ger. podcast dari kita. Ya, di mana ini adalah pembahasan yang sangat-sangat berfaedah dan terbaik bagi nusa dan bangsa. Ya kan? Aduh. Betul. Insya Allah, insya Allah. Oke, ya terima kasih. Akhir kata, jangan lupa teman-teman like jika suka, dislike kalau tidak suka, dan ya share kalau misalnya ini bermanfaat buat penatua, syamas, ustadz, kiai, dan lain-lainnya. Akhir kata, saya Gary Maco Mingkit. Saya Navarro Hendrik dan kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe Rian Talamati Channel. Subscribe Rian Talamati Channel. Oh iya, betul, betul. Dadah. Instagram @RianTalamati. Tunggu, tunggu. @RianTalamati. Sudah. Oke. Dah.